Ministra Edukasaun husu komunidade sira iha Kaibada atu tau matan ba fasilidade no edifísiu foun ne'ebé mak governu konstrui ona. Ministra Edukasaun hato'o apelu ne'e bainhira hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau inaugura edifísiu foun pré-eskolár iha suku Kaibada, postu administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Tuir governante ne'e, konstrusaun edifísiu foun atu labele hetan estragu husi ema balu, presiza inan-aman sira-nia kontribuisaun hodi tau matan ba fasilidade sira ne'ebé mak governu harii ona iha fatin referida. Tau importánsia, esforsu atu nafatin providensia fatin atu estudante sira bele eskola, hahú husi idade tinan 3 ba to'o iha ensinu sekundáriu. Ministériu Edukasaun nia servisu mak ida pré-eskolár, ensinu báziku, ho ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál ne'e. Karik ita fasil liu atu hatete dehan katak TK, SD, SMP, SMA. Dala barak inan-aman sira komprende liu ne'e. Ita kontente tebetebes tanba iha fatin ida pré-eskolár maibé iha avó, iha tiu, iha tia, iha inan-aman. Ida-ne'e mak natureza ka, pré-eskolár ne'e, ne'e pré-eskolár ne'e komunidade nian. Partisipasaun komunidade hanesan ne'e importante tebetebes atu garante katak eskola ne'e la'ós Ministériu Edukasaun de'it, la'ós PAM de'it, maibé komunidade mak tau atensaun ba eskola ne'e. Iha ne'e, ohin PAM hatete dehan katak lakohi tinta oan ida atu kona eskola ne'e. I ha'u mós lakohi atu haree vidru ne'e loron ruma ida ha'u mai karik lakon tiha. Ne'e hatudu katak komunidade la ajuda ami. Maibé ha'u fiar ho, ohin ho urjente tebetebes, maibé hotu-hotu mai, ita kuandu haree hanesan ne'e, ita laran kontente, hatudu katak komunidade ne'e hakarak duni atu simu eskola ne'e, i hatudu katak iha responsabilidade, koopera ho Ministériu Edukasaun, hodi bele garante atu hetan edukasaun di'ak ba ita-nia bei-oan sira, ita-nia oan sira. Tanba se karik sira edukasaun di'ak iha idade ida-ne'e, bá kontinua ba oin ne'e, la iha problema. Ema hanoin dehan katak edukasaun ida ba ema boot mak importante liu. Maibé kuandu husi baze la forte, entaun ba kontinuasaun ba oin ne'e sei la di'ak. Maibé kuandu ita iha edukasaun pré-eskolár ne'e komesa ona estudante, labarik ne'e, nia kakutak komesa hatene funsiona ne'e, nia kakutak funsiona, nia hatene hanesan dansa ohin, kanta, nia fiar an, dadeer nia haree hadeer mai eskola ne'e, buat ne'ebé mak ki'ikoan maibé importante ba dezenvolvimentu labarik ida nian. Dala ida tan, ha'u ikus liu hakarak hatete de'it dehan katak ohin ne'e ha'u rona profesora ne'e, profesora kontratada ne'e karik ne'e. Profesora voluntária. Antes ne'e, iha profesora ka lae? Profesora permanente. Só nia. Iha ne'e la iha profesora be permanente. La tama iha be bolsa de kandidatu? Prontu, entaun, ami toma nota, karik bele responde ohin loraik, mak ohin kadeira, i depois ami haree fila fali kona-ba profesór ba iha eskola ida-ne'e, tenke ser be vizita fila fali kuadru pesoál, atu haree tanba saida mak, se iha bee iha ona ka seidauk, maun? Bee iha, hariis-fatin iha. Tanke iha, bee iha. Importante tebetebes atu labarik sira atu fase liman, ne'e, hamoos an, antes sira mai eskola, i depois antes sira han. Iha merenda eskolár ka lae, ne'e? Iha eskola ne'e iha merenda eskolár? Ne'e ka? Imi gosta imi-nia merenda eskolár ka lae? Ohin han ka lae? Han seidauk iha, mas semana oin karik han ona, ne'e ka? Semana oin han ona. Ohin seidauk. Semana oin ita mai han rame-rame. Entaun, mak ne'e ha'u halo badak katak, ida tan agradese ba kompañia, no mós ba nai xefe suku, ne'ebé mak bele ajuda, entaun konstrusaun eskola ne'e bele hotu tuir nia tempu, i tuir loloos konstrusaun ne'e hotu iha fulan hirak liubá tiha ona, maibé tanba iha preokupasoens barak, ami la konsege to'o iha ne'e, ohin loraik ha'u to'o iha ne'e, i la presiza ita halo inaugurasaun boot, importante orsida loraik, orsida ita loke ona odamatan ne'e, se karik iha amu ruma liu iha ne'e, konvida amu ruma mai benze tiha, ne'e, ya, konvida amu mai benze tiha, i depois semana oin uza ona. Ne'e, uza ona, orsida iha xave, ita entrega xave ba malu, atu nune'e, semana oin ha'u hakarak katak be eskola ne'e bele uza daudaun ona. Dala ida tan, fó fiar ba nai xefe suku atu ajuda tau matan ba eskola ne'e, hamutuk ho inan-aman sira hotu. Obrigada wa'in, mak ne'e. Inan-aman sira ne'ebé mak iha ne'e, favór ida, joven sira, tau matan ba eskola ne'e, tanba ne'e ita-nian. Bainhira ita lori tinta oan ruma mak mai pinta estraga fali, ne'e ita la kuidadu. Ne'e, husi nasionál, hanoin hela ita, mak fó hela infraestrutura sira-ne'e para atu bele lori, atu bele tau ita-nia oan sira, eduka sira, tanba sira maka futuru nasaun ninian. Tanba ne'e lori komunidade tomak nia naran, Exelénsia, hato'o obrigada barak ba ita-boot nia disponibilidade, ita-boot nia laran luak, ita-boot ninia matenek, atu bele mai vizita ami iha suku ida-ne'e. Ne'ebé, agradese tebetebes, Exelénsia, no obrigada ba obra sira hotu ne'ebé mak ita-boot sira iha fiar ho ekipa tomak bele halo planu atu Baucau bele hetan eskola ida tan. I tinan oin, Baucau sei hetan tan eskola. Ha'u fiar katak ha'u la ko'alia sala, Exelénsia. Ne'ebé, ita agradese, tanba ita iha ministra ida hanesan doutora Dulce, hodi tau nafatin atensaun, tau nafatin prioridade ba edukasaun ki'ikoan sira-nian. Daudaun ne'e pré-eskolár Kaibada iha aula tolu, ne'ebé mak akumula estudante hamutuk 20 resin, ho manorin voluntáriu na'in-rua. Lamberto da Silva, GMN.